Dam vong vong ro, in nghak deu deu a nih. Ka lawm ie, ka aw. Hola maw, a zawr ka ta hi hi. Tuin a maw min chawk pek ding khawm hi, zong vel ka tih. Zawrna hmun ding khawm. Unaunu, khu hi, tukum kei khawm ka thei angin talent sukpung ka tum a. Khu chun a, hmeru dam ka zuk zawr vel a, i hung chawk pek thei dim ka ta. Aw, khawm, i ngai min zawr le. I hmeru na, a man chu tam rak naw. I ngai hi va hi, cheng 10 a na maw. Chun hi va hi, 15. Hi chu a man a tam deu a, hi chu 70. Lo le dawm e ni, talent. Chau maw a na, i mi pe sa deu la ni si. Hi tam naw tho a, mi la pek vong la. Nang i nei tho ai tia, ei la hung bel hram hram che ni. Ka hriet lem. Aw, sawn um talent sukpung ding chu. Ka va lawm deu, Lalpan malsawm raw se che aw. Khawm, Lalpan malsawm che raw se. Ha dam deu, Pathien zarin kei khawm ka talent sukpung thei dan ding ka hmu ta a. Tuhin Lalpain a mi ko nawk pha chu, talent khawm tam deu a ka sukpung thei lei hin, Lalpa kuoma khawm lawmthu hril pumin, hlim takin ka um thei ding a nih. Awle. Hun le ni hai hung liem pei a. Chuonga hun le ni hai liem pei hnung chun, talent sukpung dinga lalin a pek hai chun nasa takin an hma zawn hai, sukpung dingin hma an lakna zawn hai hung hma an lak pei a. Chu an hma lakna chu hun hung inher liem puin, lalin talent submit-na ding huna a lo intiem ta sa, a ni le thla hai lo hung hun nawk ta leiin, a khawnbawl chu talent lak khawm dingin mipui haiin hriettirna sin va thaw dingin a hang tir suok nawk ta a. Talent a pek ta hai kha. A dawl hun a tlung ta leiin, a dawl derin van hriet ta ro. Lo ngai ro, lo ngai ro, ka chung mipui hai, lalin hun sawt taka talent a lo sem ta kha, vawisun a dawl ni a tlung nawk ta leiin, lal tuolzawla hung khawm seng ding. Talent pek hun maw lo ni diar ta. Koi ne kei chu ka hlawk tho a, hmasa ka van nel khan. Lalpa, na lawmawm deu aw. Ka hlawk laia mi kha hmun sawma hmun kuo pieng ka tih. Ka rei, vawisun khuo talent lo pek ding nawk ka hi ti maw. Khawm hi, thei ang anga ka lo thaw ve kha. Pathien zarin ka lo pung bawk tho a, tuhin va pek ka ti lai ta leng khawm. Ish. Talent ka lo lak kha ka lo theihla. Ka nu la kan hi vat ka ti e. Nu, nu. Oi. Kha, ka lo theihla, ka lo hmang vong a. Khu chu a pung chieng 10 leng ka pe kal ta la. Ka talent chu i lak khawm chu mi hril tum lo che. Ka lo thei ka ti chu ti. I nuom naw bawk a nih. Hril la chu i talent sukpung dan ding khawm ei ngaituo ding a na. Chawng chawng ka ti la. Ka ro kha. Ka lo. Chieng 10 le ti chu, a pung le chieng. Mipui hai chu lal tuolzawl tieng panin an talent sukpung hai le an suk dawk tawl ta. Ka le, ka camera blur la ka ti. Ele, mipui hai lo tlung le, lal an zo naw deu le, lo nghak mei dei tiu. Mipui, i zo ka sukpung. Ka nu pawisa ka la. Ka pek tam tak hmel ka hmu hmel. Tuhin. Hmu ding, hmu ding. Kei chu cheng 10. Hung pek ding cheu a nih. Lalhmingthang. Lalhmingthang chu. Lalhmingthang maw ti. Pek hlawm hlawm ta khan. Ani chu bai. Ka lawm taluo Lalpa, Lalpan malsawm raw se che. Lalpa, in le kei, aman hmun khat vel chun a sukpung a, kei hmun nga ten ka sukpung a, iem kei lawmman ka lak naw a, ama kha in pek bik a. Kei an nuom lawmman la ding. Ama kha talent sukpung dinga ei ti seng a, ama kha sukpung rawn tak a na ka pek a nih. Ama nekin ka sukpung rawn lem an nuom. I sukpung dan kha thil ṭha lo a inthawka i sukpung a ni leiin ama chu lawmman hmu tlak a ni tia ka pek a nih. Chuongchun lawmman lalin a sem hnung chun mipuihai chu an sin thaw ang peia lawmman an dawng hnungin an umna hmun tienghai an hung kir nawk ta a.